مشے سندھی بلوچی میں مرداں داشتی ہے، ناجائز، نئے میں ڈگریا گوں شریک ہے، نئے میں مالیا گوں۔ اکر ٹیم بیثا، قوم زرکانی آ دے پیڑا کنوں، قوم بگٹی آ دے، او وڈران دے، سرداران دے ما پیڑا کنوں۔ اکر وخت بیثا، مڑ میں دستی آپ نویثگا۔ ما ادا مالو مرگا ادا کستے مڑ نائی، تے روڈا مسافریاں کنگا، ویلا ورگا، مڑ میں دائی آ دستی آپ نویثگا۔ ایس پی آ ہمائیں بٹے مہینہ چکا 10 روش 20 روش وائس ہے، دا مردہ لٹا جنگے کہ کار ایس پی چکے، ڈی ایس پی چکے، ایس جو چکے۔ ہمیں مطالبہ دماغ دائیں یا کس شاد زرکانی بگٹی قوم دے پوہ نوی گائے، بلوچ دے پوہ نوی گائے۔ میں کلار ہپیرا کھنگا ہوں کہ میں ملتا کھنے، اے مرسی میں چکے، بانگا شے چکا دکھائے۔ ہمیشی اشا کل سواد آگن دے گئے، ہمیں باز بیکارے کارے بھی گئے۔ او ماشر کلار ہپیرا کھنگا ہوں، قوم زرکانی آرا، بگٹی قوم آرا، مزائن آرا، سردار آرا، مقدم آرا، ماری ناما خیا گرو۔ کلار ہپیرا کھنو، ہمی ٹھوکا گورا کھنے، مشیا تبجا کھنے، ہمتا کھنے، اگر شہ دستا گورنمنٹ یا بھی، دریا بھی، اندریا بھی، ہمشیا باز توجہ کو کارا کھنے، باز مہربانی شہ مشیا با قوم بلوچ مریار دے پیرا کھنو، بلوچ بروہیار دے پیرا کھنو۔ کہ ہمیشی ء مئے گا کوشش ء کھنے گورنمنٹ آر دے آنگا دست پانا جنے۔ اے مردیں ڈیمانڈ مشیں بابا، تئی ڈیمانڈ مشیں ایس پی اے، ڈی ایس پی اے یا کیس جو ہے، ہما ہی ہے، ہما قیدیاں ملا چیا کام دٹو وائس آ دے بند کان۔ اے مرداں تو دست بستیاں لٹھاں جنگیں کٹگیں۔ اے مرد ڈوانڈ ہمیش ہے۔ ماشار میں ہپیرا کنو زرکانی یار بگٹی قوم آرا، او کہ اس نے مہربانی آ کرے، ہمیشی گورا کرے، ہمیشی کہ اس نے ہمتا کنگا نئے، ہمیں کل چکر ہوشی بھی، اے نئے کہ مرشی اشی چکا اتکا، ہمیں شے قوم بگٹی چکار کرے۔ السلام علیکم دا۔